Isa te kabanili kɛ la san 3 mi kɔrɔ, a ka to a karandenu la lɔni la, ko a ka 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 tɔrɔya masɔrɔ, ani ka fua. Wa a tere sabana lon, a wulitɔ le ka bɔ saya lɔ. Isa sa wati masurunyani, a ke si doni kɛya lɔ a karandenu fɛ, timingu na seli bɔ ko lɔ. A ka fɔ ai nyɛ ko ai mɔ kelen ketɔ janva la su kelen wo lɔ. Yo ale n'ale tɛ la nyami ma. Wo fɔ Isa bolo, ai k'i nyɔ manyininga ko, wo ye jɛti le mɔ cɛma, mɛ dinyɛtɔ ka ko su wo kɛ. Ai te ma lɔn ko Isa kan de Judasi le ma. Ai ban doni la, Isa ni a karandenu ka wa Ala deriya lɔ, Zaituna tini kɔ kan. Ai ka to ye, jama ka bala ai lɔ, kɛlɛkɛ mulu ni gbeleke wu te ai tɛ kɔrɔ, Judasi le te ai nyɛ. Dina kundi wu le na ai lata la ye. Judasi ka mado Isa la, ka suma tama nɔ, a la ko ka jia jama la, ai ye mɔ mɛ mina. Ai ka wa Isa le dina kundi wu fɛ lɔ, a kiti tɛ ko lɔ. Ai te dalulu nyini na Isa jalaki ko lɔ, mɛ kɛ a fua kun ne. Salakalasebawu ya kundi ka manyininga ko, jala Masa Tɔmaseni le, Ala denjɛ? Isa ka jabi ko, ile jɛrɛ gbu ba fɔ ko ne le. Wo fɔ Isa bolo, salakalasebawu ya kundi ka jɛrɛ ya fani lɔ falafala, ka kan nabɔ ko, a bɛ Ala lafɛya kani fani, a fua le bɛni. Wo lɔ, ai ka wa Isa le jamanati fɛ lɔ, ka tɔ la la, ko e jamana mɔ wu lamuruti la, a ya Rom ka kundi wu ma, ko a fɔ la jɛrɛ ma Jawudiya wu ya masacɛ. Jamanati ka nyiningali siama kɛ Isa la, wa Isa ma wo foi jabi. A ko Isa nyɛ, i ma lɔ a se i nyɛ k'i bla wala k'i fua? Isa ka jabi ko, se foi t'i nyɛ nga, fo Ala na mɛ di la i ma. Nani dunuya ka sereya, ka na se ka bɛ tunyɛ ma. Jamanati ko, tunyɛ jɛrɛ jɛrɛ ye minde le? Jamanati ma fua kun ye Isa la. Wa jama ka to kule la, ai ko, a gban jiri ma, a gban jiri ma. Wo lɔ, jamanati ka Isa do ai bolo, ko zɛn de cɛ mɛ fua ko lɔ, a ko nya ai bolo. Wo fɔ kɔ, surasi wu ka Isa kana fani wu bɔ a kana, ka gbasi gbisa na kojuya. Ai ka Isa lɔ a gbanjiri ta la, ko e wa le a gbandia lɔ so kɔma. A watɔla, jama ba ka bla kɔ. Muso dɔ wu te ye, wu te ai sisi magbasi la nilafin kɔsɔ, ka kasi Isa ya ko lɔ. Ai se mɛ kɛni Isa gbandia lɔ, surasi wu ka Isa lala a gbanjiri ka, ka bolo ni a se wu gban ma. Wo kɛ, ai ka Isa gbanjiri lalɔ kojukɛla fula wo cɛ, a kelen te a bolo bɛlɛ la, a tɔ kelen te a bolo duma na. Ai ka sɛbɛi de kɛ Isa ku ma ko, mɛ ne Jawudiya wu ya masacɛ le. Surasi wu ni kologbɛnba bɛ te jɛlɛ bɔ la Isa lɔ, ka jɛbɛ ani ka lafɛya. Wa Masa Tɔmaseni ka nya lajɛrɛ san ma, ka fɔ ko, Va, ye jafa ai ma, kamasɔrɔ ai ma lɔ ai ye mɛ kɛ la ni. Kojukɛla fula mu gbani te Isa dafɛ, a kelen ka Isa jɛbɛ damina ko, nya ile le Masa Tɔmaseni ne, i jɛrɛ lakisi, i ye nu fana nakisi. Wa a tɔ kelen ka dɔ makuma ko, i te sia na Ala nyɛ? I ma lɔ mɔ bɛ i kolatɔn kelen ne kɔlɔ? Nu ka ka kolatɔn mɛ sɔrɔ ka bɛ mɔ kɛ ko wu ma, wa cɛ mɛ ma koju foyi kɛ. A k'i nya lɔ Isa lɔ ka fɔ a nyɛ ko, i be na la i ya masaya lɔ wati mɛ nɔ, i hakili to nɔ. Isa ka jabi ko, ne tunya fɔ i nyɛ, bi i kɛtɔ n vɛ haijinɛ. Tere tara wati, tere ka tunu, dibi ka do jamana fan bɛ lɔ lɛli 3 kɔrɔ. Wo kɛ, Isa ka kan nabɔ bakɛ ko, Va, ne ni lase ra i ma ni. Wo fɔ a bolo, a ka sa. Wo wati kelen nɔ, du ka jaja. Ani daladɛn fani mɛ te lɔhɔrɔma bomba kɔnɔ, wo ka fala fila le, ka damina san ma ka ji duma. Isa te ba fɔ ko a se y'a nyɛ ka jɛlɛ latanga saya ma. E di wo lɔ, a na dinyɛ la gban ko ma jili ma? E di Isa na fɔ la kojukɛla kelen nyɛ ko a dondɔ a fɛ haijinɛ, ka sɔrɔ wo ma ko nyima foi kɛ, mɛ kɛ a don ko sababu le haijinɛ? Taliku mɛ hakili minde di la mɔ ma, ka bɛ Isa ya ko ma? Taliku mɛ hakili minde di la mɔ ma, ka bɛ mɔ tama nya ma Ala nyakɔrɔ?